ເອົາໃສ່ລະ ພາໄປເບິ່ງແດ່ ພາໄປເບິ່ງແດ່ ພາໄປເບິ່ງຫ້ອງຜູ້ສາວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບໍ່ໄດ້ມີກຸນແຈລັອກບໍ່ສະຫຼອຍ? ຍັງບໍ່ທັນຊື້. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້. ໃສ່ພໍ່ລຸງເບິ່ງດູຫາ. ໂອ້ ທີ່ນອນລາຍຄິດຕີ້ ຫ້ອງຜູ້ແຊດຜູ້ສາວກໍງາມໄປອີກແບບໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືຫ້ອງອີຫຼ້ານ້ຳນອນເນາະຫຼ້າເນາະ. ອັນນີ້ນ້ອງນ້ຳນອນ ອັນຢູ່ຫຼັງນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ອັນແກັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ແກັດຕະປູ. ເອົາລົງມາໄດ້ຫຼອຍເອີຍ ບາງເທື່ອຝົນຕົກຟ້າລົງມາແລ້ວມັນເປົ່າມາຫັ້ນ ມັນຕົກໃສ່ຫົວ. ບໍ່ໄດ້ຕົກງ່າຍໆເນາະ. ບໍ່ຕົກງ່າຍໆ ກໍເອົາລົງມາຕິ ໄປເກັບໄວ້ໝ່ອງອື່ນນີ້ ເກັບໄວ້ເທິງຫົວບາດນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນພະແມ່ນຄຸນ ຕະປູ ວ່າຊັ້ນວ່າ. ພໍ່ກັບແມ່ນອນຢູ່ຫ້ອງນີ້ເນາະ. ນ້ອງໆ ນອນຫ້ອງໃດຊັ້ນລະ? ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ລະຫວ່າງໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມຊ່ອງຂອງລຸງເຮີມ Channel ຄືເກົ່າຄືເດີມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດຄລິບມາພົບມາພໍ້ກັນ ມື້ນີ້ກໍຢູ່ບ້ານສະກີພີນ ຢູ່ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແວະວຽນມາຢ້ຽມມາຢາມທາງແມ່ຂອງນ້ອງນ້ຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ສະບາຍວ່າຊັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນໄຂ້ ຫຼືວ່າປ່ວຍຫາຍແລ້ວບໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລຸງກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາແຕ່ດົນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລ່າສຸດນີ້ກໍຕັ້ງແຕ່ມື້ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ ໄຕ່ເຮືອນງາມຂອງຄອບຄົວເຮືອນຊານຂອງເອື້ອຍລາວ ຂຶ້ນມາຕັ້ງແຕ່ມື້ຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານອີຫຼ້ານ້ຳມື້ນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າບໍ່ສະບາຍ ກໍເລີຍມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຮູ້ຈັກມັກຄຸ້ນກັນດີແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຮູ້ຈັກກັບເອື້ອຍລາວມານີ້ກໍ 2 ປີກວ່າແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ FC ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ຈັກ ອັນວ່າທາງນ້ອງນ້ຳຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລຸງກໍເຄີຍຊົດຊ່ອຍເອົານ້ຳປະປາເຂົ້າໃຫ້ທາງຄອບຄົວເຮືອນຊານເອື້ອຍລາວ ແຕ່ 2 ປີທີ່ແລ້ວພຸ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະທາງລຸງເຮີມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືໂອກາດໃກ້ປີໃໝ່ແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະທາງລຸງກໍຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ລະຫວ່າງໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດ ຂໍໃຫ້ເດີນທາງໄປໃສມາໃສ ກັບບ້ານກັບຊ່ອງ ໄປຫາພໍ່ຫາແມ່ ໄປຫາລູກຫາເຕົ້າ ໄປຢ້ຽມພີ່ຢ້ຽມນ້ອງ ກະຂໍໃຫ້ໄປຮອດຈອດເຖິງເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ຫຼິ້ນສົງການປີນີ້ກໍຫຼິ້ນລະມັດລະວັງແດ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແນວໃດມັນຈົບມັນງາມກໍເຮັດເອົາ ແນວໃດມັນບໍ່ຖືກ ບໍ່ຄວນກໍບໍ່ເຮັດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພື່ອວ່າເຮົາຢູ່ໃນສັງຄົມ ເພື່ອຄວາມຖືກຕ້ອງ ເພື່ອເປັນຮີດຄອງປະເພນີ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງລະມັດລະວັງນຳກັນເນາະ ວ່າແຕ່ພີ່ນ້ອງເຖາະ ລຸງເອງກໍລະມັດລະວັງຄືກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ກ່ອນອື່ນກ່ອນໃດກໍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍໃຫ້ພະລັດຕະນະໄຕເນາະ ພະຄຸ້ມຄອງພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ ຂໍໃຫ້ໄປປົກປັກລັກສາພີ່ນ້ອງ. ຫຼິ້ນສົງການປີນີ້ຂໍໃຫ້ມ່ວນຊື່ນ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບພະນາໄມແຂງແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າຊິ ລຸງຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມເອື້ອຍລາວກ່ອນ ເຫັນໜ້າຊີດໆ ພີ່ນ້ອງ. ຊື້ເຝີເຂົ້າມາຝາກເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຕອນແລກກໍວ່າຊິບໍ່ໄດ້ມາຮອດພີ້ດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິເຂົ້າຫາສາວມອນ ແຕ່ວ່າສາວມອນລາວໄປໄຮ່ ລາວບໍ່ຢູ່ເຮືອນ ລຸງກໍເລີຍແລ່ນມາຫາທາງນ້ອງນ້ຳກ່ອນ ເພາະວ່າເພື່ອກັບລົງໄປ ເພື່ອສາວມອນມາແຕ່ໄຮ່ ກໍຊິໄດ້ໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວຂອງນ້ອງມອນ ເລື່ອງປູກກ້ວຍປູກອ້ອຍ ຊິຊື້ຈອບຊື້ສຽມມາໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນ ເພາະວ່າລຸງກໍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້ມາ ອຸປະກອນເລື່ອງເຮັດສວນເຮັດແຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍົກຕົວຢ່າງຢ່າງສຽມ ຢ່າງຈອບເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄາດອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຕອນນັ້ນກະລຸງກະວ່າຊິລໍຊື້ມາພ້ອມກັນກັບຕູ້ໃສ່ກັບເຂົ້າ ຫຼືວ່າຕູ້ໃສ່ຖ້ວຍໃສ່ບ່ວງຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕູ້ໃສ່ຖ້ວຍໃສ່ບ່ວງກະເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສັ່ງມາວ່າຊັ້ນວ່າ ແຕ່ລຸງໂທຖາມແລ້ວ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນມາແລ້ວ ຫຼັງສົງການຊິຊື້ມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະທາງອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີເຮົາ ຜູ້ເພິ່ນຊົດຊ່ອຍທາງສາວມອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ອ້າຍເພິ່ນກໍນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈດີ ຈົບງາມ ເພິ່ນກໍເປັນເຈົ້າພາບຜູ້ດຽວໂກນໂຕນເລີຍ ເຮືອນສາວມອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດປີໃໝ່ນີ້ນ້ອງກໍຂໍອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ອ້າຍເດີ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸຂະພາບແຂງແຮງຫຼາຍໆເນາະ. ໄປໆ ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເພິ່ນເປີດເພງເລີຍ ໄປໆ ພີ່ນ້ອງ ໄປ ໂດຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ຄືນພີ່ນ້ອງເນາະ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຮືອນນ້ອງນ້ຳເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເຮືອນໃໝ່ໄຕ່ເຮືອນງາມເຮົາ ຝົນຕົກມາມື້ຄືນນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຮົ່ວບໍ່ ນອນຫຼັບຝັນດີບໍ່ ເນາະ ນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືພີ່ຄືນ້ອງເຫັນຄືກັນ. ໂອ້ຍ ໂດຍ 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 ກຳລັງຕຳບັກມ່ວງກັນເລີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ຈຳແທບບໍ່ໄດ້ ອີຫຼ້າເພັນເຮົາ. ມາເຮັດວຽກ. ມາແຕ່ເຮັດວຽກ ໂອ້ ດີແລ້ວລະ ດີລະ ຈູດໄຮ່ບໍ່? ແມ່ນ ຄືໄຮ່. ໄໝ້ຢູ່ບໍ່ລະເຮີ້ຍ? ຝົນຕົກມື້ຄືນນີ້. ໄໝ້. ເອື້ອຍ ໄດ້ຫຍັງກິນອັນນັ້ນນະ? ຊຸບຜັກ. ຊຸບຜັກ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າບໍ່ສະບາຍ ເປັນຈັ່ງໃດ? ໄຂ້ແດ່ແລ້ວບໍ່? ຍັງແຕ່ຄະລັກນີ້ແຫຼະ. ເອີ ໂດຍໆ ເອົາ ໃຫ້ແມ່ເຈົ້າກິນ. ຂອບໃຈເດີ. ເຝີມັນຊິອືດ ໃຫ້ລາວກິນດຽວນີ້ເລີຍ ເພາະເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ບັກເຜັດ. ກິນແມ່ເອື້ອຍ ເຝີນະ ໄປແກະນັ້ນກິນໄປ ປະກ່ອນຜັກເຈົ້ານະ ກິນແຕ່ຜັກ ຄົນປ່ວຍບັດກິນຜັກຕະຫຼອດ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນແຕ່ເຫິງເນາະ ງາມຂຶ້ນຫຼາຍ ໄລ່ເຮືອນໃໝ່ ໄຕ່ເຮືອນງາມ ໄລ່ງາມຂຶ້ນ. ຄົນເຮົາມັນກໍຢູ່ທີ່ວ່າຈິດໃຈເຮົາດີຂຶ້ນເນາະເອື້ອຍເນາະ ເຮົາບໍ່ເປັນທຸກຫຼາຍ ກະໜ້າຕາເຮົາກະຜ່ອງໃສເນາະ. ເອີ ນັ້ນ ຜູ້ນັ້ນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເປັນທຸກເລື່ອງວ່າບໍ່ມີເຮືອນຊານຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນທຸກຍ້ອນໂລກໄພໄຂ້ເຈັບບຽດບຽນອັນນັ້ນນະ. ເນາະ ເອີ ໃສ່ເພັນເຮີ້ຍ ໂອ້ ບ້ານສະແລວຕຳບັກມ່ວງນີ້ ບໍ່ໄດ້ຈັກເນາະ ຕຳເປັນລູກໄດ້ບໍ່? ເວົ້າບາບກັນຕິ ຕຳ ກິນແລ້ວເຂົ້ານັ້ນລະ? ກິນແລ້ວ. ໄປແມ່ຫາຖ້ວຍມາ ມາໃຫ້ແມ່ອັນກິນເຂົ້າໄປ ເອີ ນະ ບໍ່ໄດ້ໄປໄຮ່ໄປສວນບໍ່ຮະ? ບໍ່. ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປນຳເຂົາໄຮ່ຊ້ຳບໍ່? ໂດຍ ໂອ້ ແມ່ວ່າຊິໄປຫານີ້ ຝົນຕົກ ແຂນພໍ່ເຈັບແຂ້ວ. ພໍ່ເຈົ້າເຈັບແຂ້ວ. ໂດຍ. ແມ່ເຈັບນິ້ວໝາກໄຂ່ຫຼັງ. ໂດຍ. ເອີ ລຸງຂໍຢາກຖາມແດ່ ມື້ຄືນຝົນຕົກ ຮົ່ວຢູ່ບໍ່ເຮືອນ? ບໍ່. ບໍ່ຮົ່ວເນາະ. ໂດຍ ບັງແຕ່ຫຼັງຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວ ບັງແຕ່ຫຼັງ. ບັງ ຢ້ານມັນ ອັນວ່າ ຢ້ານມັນຖືກນ້ຳ. ໂດຍ. ໂອ້ຍ ລູກຫຼ້າ ບໍ່ຖືກມື້ນີ້ ມື້ໜ້າກໍຖືກຄືເກົ່າ. ໃສ່ຕະຫຼອດ. ໃສ່ຕະຫຼອດ. ແມ່ນ ຄັນຝົນຕົກກໍໃສ່. ເຂົາມັງນຳແຫຼະຊັ້ນນະ. ບໍ່ເອື້ອຍ ຝົນຕົກມາມື້ຄືນນີ້ ລອງເຮືອນໃໝ່ນະ ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວເນາະ. ບໍ່. ອັນໂຕເກົ່າກັບໂຕໃໝ່ນີ້ ໂຕໃດຮົ່ວກວ່າກັນ? ເວົ້າດິ. ຮົ່ວໂຕເກົ່າເອີຍ ເວົ້າ. ເອີ ໂຕເກົ່າຮົ່ວເນາະ ແມ່ນ ຍັງຄິດຮອດມັນຢູ່ບໍ່? ຍັງຄິດຮອດມັນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດແລ້ວເນາະ ເອີ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ. ເກົ່າ. ຢ້ານວ່າເນາະ ຢ້ານຄືຜົວ ຄືອັນນີ້ນີ້ ປະກັບລູກກັບຜົວໄປແລ້ວ ກໍຍັງຄິດຮອດກໍມີເດ້ ບາງເທື່ອກໍໄດ້. ຜົວຕ່າງກັນ. ເນາະ ເອົາ ຕ່າງກັນເນາະ. ຕ່າງ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ມີເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ກໍດີໃຈແຮງ. ຄັກຢູ່ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ແມ່ນ. ໄລ່ເຮືອນໃໝ່ ໄຕ່ເຮືອນງາມນີ້ ບໍ່ໄດ້ຝັນດົງຝັນດີເລີຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຄິດຢາກບອກເລກບອກຫວຍປີໃໝ່ແດ່ບໍ່? ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ. ເອົາ ດີແລ້ວ ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ ຊິບອກ ຊິບອກໂທດທີບໃຫ້ລຸງໃສ່. ບໍ່ໄດ້ເດ້ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງນີ້ແຮງຂາດເຂີນເງິນທອງຢູ່ ອັດຕາການເງິນໃນກະເປົານີ້ບໍ່ຮອດ 7-8 ແສນຊ້ຳເດ້ເຮີ້ຍ ຕອນນີ້ນະ ຈັກຊິຢູ່ຮອດມື້ໃດ ຍັງວ່າຢູ່ນີ້. ຍ້າຍຂຶ້ນມາຢູ່ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ຊິໄປນອນຕູບໄປນ້ຳນີ້ບໍ່ ນ້ຳເອີຍ? ເອົາ ນ້ຳປະປາກໍມີໃຊ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືມາຢ້ຽມມາຢາມທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ເອື້ອຍເພິ່ນວ່າບໍ່ສະບາຍ ໄດ້ຍິນວ່າບໍ່ສະບາຍ ເປັນໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວເອື້ອຍເອີຍ? ສອງມື້ແລ້ວ. ສອງມື້ແລ້ວ ນອນເຮືອນໃໝ່ກໍທັງໆຊິສຸຂະພາບ ທັງໆຊິແຂງແຮງເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເຮົາກໍລືມຖ່າຍບັນຍາກາດຕອນຂຶ້ນເຮືອນມື້ນັ້ນ ເຫັນເອື້ອຍຫົວ ມ່ວນເດ້ເອື້ອຍເນາະ ມື້ມ່ວນເຮົາກໍມ່ວນເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ. ໂດຍ ອັນນີ້ຫຼັງຈາກມື້ນັ້ນມາກໍບໍ່ກີ່ມື້ແລ້ວກໍບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແລ້ວ ຕອນນັ້ນເຮືອນເຊ ອັນຄ້ຳເຮືອນເຊໄວ້ ບັດນີ້ຄ້ຳເລົ້າເຂົ້າໄວ້ບໍ່ນັ້ນ ນະ ແມ່ນ. ມັນເປັນຫຍັງ ມັນຊິລົ້ມບໍ່? ບໍ່ລົ້ມ. ເອີ ກັນໄວ້ ກັນໄວ້. ຈັກແຊບບໍ່ແຊບເລີຍ ຢ່າໂທດເຮົາເດີ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດເອງ ເຮົາຊື້ມາ. ແຊບແລ້ວ. ບໍ່ແຊບໂທດບໍ່? ເດືອນໃດສະນຳເຂົ້າໄຮ່ນະນ້ອງນ້ຳ? ເດືອນໃດນຳເຂົ້າໄຮ່ລະ? ນຳໄຮ່? ນຳໄຮ່ຫັ້ນນະ ເດືອນໃດຊະ? ເດືອນ 5. ເອົ້າ ເດືອນນີ້ກໍເດືອນ 5 ແລ້ວບໍ່ແມ່ນບໍ່? ເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ພຸ້ນ. ໂອ້. ສ່ວນຫຼາຍເຂົານຳເດືອນ 5. ໂດຍ ບຸນປີໃໝ່ສົງການນີ້ໄປຫຼິ້ນໃສເຮີ້ຍ? ບໍ່ມີເງິນ. ຮະ? ບໍ່ມີເງິນ. ເວົ້າເອົາສັກຄາເລີຍເນາະ ເວົ້າໄປບໍ່ເປັນຄືກັນແຫຼະ ລຸງກໍໄດ້. ຄັນມີເງິນຢາກໄປຢູ່ ໝູ່ພາໄປຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີເງິນ ຈັກກີບກໍບໍ່ມີ. ເວົ້າໄປແຕ່ຮູ້ຕົນຊາດເນາະ. ໄດ້ແຕ່ນອນເຮືອນນີ້ແຫຼະ ເຂົາໄປ ເຮືອນ. ຢູ່ເຝົ້າເຮືອນ ເຝົ້າເຮືອນ. ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ນ້ຳປະປາກໍມີຫຼິ້ນ ເອົາຕູ້ມານີ້ ຊື້ອັນນ້ຳຊາມາລົງນີ້ ກໍຄັນມີເງິນ ຄັນມີເງິນຊິໄປລົງຢູ່ອັນນັ້ນ ຢູ່ນ້ຳເຊ. ໃຜຊິຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນ? ນ້ຳເຊ ນ້ຳເຊໃດລະ ນ້ຳເຊຢູ່ບ້ານດົງນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່ານ້ຳເຊຢູ່ເຊໂປນພຸ້ນ? ຢູ່ເຊໂປນກໍໄປ ຢູ່ບ້ານດົງກໍໄປ ຄັນມີ. ເອີ ຢູ່ເຊໂປນເຂົາເຈົ້າກຳລັງຫຼິ້ນກັນໃນດຽວນີ້ນະ ມ່ວນກຸບເລີຍ. ເບິ່ງທ່ານັ່ງກິນເຂົ້າເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ຄົນປ່ວຍເນາະ. ເບິ່ງທ່ານັ່ງກິນເຂົ້າເພິ່ນນະ. ເອີ ນອນ ເອື້ອຍນອນຢູ່ຫ້ອງໃດ? ນອນຫ້ອງພີ້ບໍ່? ຊິຊື້ແມ່ນເປັນຍາໄມ້ ໄປຂຶ້ນໄປເບິ່ງແດ່ປະ ພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງດີກວ່າເຮີ້ຍ. ໂອ້ ງາມຂຶ້ນອີ່ຫຼີເລີຍນະ ເບິ່ງວ່າລຸງນີ້ ໂຕກໍເວົ້າແຕ່ພາສາຊົນຊາດເນາະ ຜູ້ລຸງບໍ່ເຂົ້າໃຈນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນເລີຍເຮີ້ຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນແດ່ເດີ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນີ້ກະຕັ້ງແຕ່ມື້ຂຶ້ນມື້ນັ້ນມາກະຂຶ້ນໄປຜູກແຂນນ້ອງນ້ຳຄາວໜຶ່ງກະລົງມາ ຫຼັງຈາກມື້ນັ້ນກະບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາຈັກເທື່ອເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟືນໄຟໃຊ້ສອຍເພິ່ນມື້ໃດເພິ່ນຊິມາຕໍ່ແລ້ວລະ? ຍັງບໍ່ຮູ້. ຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ໂດຍ. ເຮືອນອ້າຍນ້ຳເຮັດແລ້ວກະງາມໆເນາະ ສີກະງາມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ດີໃຈຫຼາຍເດ້ເນາະ. ໂດຍ ດີໃຈ. ເອີ ອັນນີ້ຄືໄດ້ເຮືອນເນາະ. ຄັນໄດ້ຜົວແຮງກະໂດດໂດດເຕັ້ນພຸ້ນແຫຼະເນາະເຮີ້ຍເນາະ. ໂອ້ຍ. ເອົາ ໃສລະ ພາໄປເບິ່ງແດ່ ພາໄປເບິ່ງແດ່ ພາໄປເບິ່ງຫ້ອງຜູ້ສາວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບໍ່ໄດ້ມີກຸນແຈລັອກບໍ່ສະຫຼອຍ? ຍັງບໍ່ທັນຊື້. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້. ໃສ ພໍ່ລຸງເບິ່ງດູຫາ. ໂອ້ ທີ່ນອນລາຍຄິດຕີ້ ເອີ ຫ້ອງຜູ້ແຊດຜູ້ສາວກໍງາມໄປອີກແບບໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືຫ້ອງອີ່ຫຼ້ານ້ຳນອນເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ອັນນີ້ນ້ອງນ້ຳນອນ ອັນຢູ່ຫຼັງນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ອັນແກັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ແກັດຕະປູ. ເອົາລົງມາໄດ້ຫຼອຍເອີຍ ບາງເທື່ອຝົນຕົກຟ້າລົງມາແລ້ວມັນເປົ່າມາຫັ້ນ ມັນຕົກໃສ່ຫົວ. ບໍ່ໄດ້ຕົກງ່າຍໆເນາະ. ບໍ່ຕົກງ່າຍໆ ກໍເອົາລົງມາຕິ ໄປເກັບໄວ້ໝ່ອງອື່ນອີກ ເກັບໄວ້ເທິງຫົວບາດນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນພະແມ່ນຄຸນ ຕະປູ ວ່າຊັ້ນວ່າ. ພໍ່ກັບແມ່ນອນຢູ່ຫ້ອງນີ້ເນາະ. ນ້ອງໆ ນອນຫ້ອງໃດຊັ້ນລະ? ນອນຂ້າງນອກ. ແລ້ວບາງເທື່ອ ບາງເທື່ອກໍນອນພີ້ເນາະ. ແລ້ວແຕ່ເຂົາຢາກນອນ ບາງເທື່ອນອນຕູບພຸ້ນກໍມີ. ເພິ່ນຍັງ ຜູ້ໜຶ່ງແມ່ນນອນຢູ່ຕູບ. ອໍ ຄົນທີ່ຕິດເຈົ້ານະບໍ? ໂດຍ. ຄົນທີ່ຕິດເຈົ້ານອນຢູ່ຕູບພຸ້ນ. ໂດຍ. ນ້ອງໆ ຄົນທີ່ເຫຼືອນະມານອນຢູ່ພີ້. ໂດຍ. ເອີ ໄຟນີ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະຫຼ້າເນາະ ວ່າເພິ່ນຊິມາຕໍ່ມື້ໃດເນາະ ຫຼອຍເນາະ. ໂດຍ. ເອີ ເຈົ້າໆ. ໃນຊຸມື້ນີ້ຊື້ນ້ຳກິນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳປະປາແລ້ວຫວາ? ໂດຍ ຊື້. ໂດຍ ນ້ຳອັນນັ້ນນະ ມັນບໍ່ຄ່ອຍສະອາດປານໃດຫຼາຍໆ. ແມ່ນຢູ່ ມັນກໍສະອາດກວ່ານ້ຳ ມັນວ່າຫ້ວຍນ້ຳຮອງຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຊິບໍ່ສະອາດສ່ຳນ້ຳກອງຊີ້ນະລະ. ໂດຍ. ເພາະວ່າເຮົາກິນນ້ຳສະອາດມັນກໍດີຕໍ່ສຸຂະພາບເຮົານີ້ແຫຼະນະ. ບາງເທື່ອເຮົາມື້ໜ້າຫົກໄປ ອາຍຸຫຼາຍໄປ ບັດເປັນນົງເປັນໜິ້ວ ບັດຍາກອີກ. ນີ້ໄຄແນ່ ເຮົາກິນໂດຍທີ່ແບບວ່າບໍ່ຕ້ອງຢ້ານກັງວົນຫຍັງຫຼາຍ. ແຕ່ຍັງນ້ອຍໆ ເຈົ້າຄືກິນນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳຄອງນີ້ບໍ່ລະ? ໂດຍ ເອີ ກິນຕະຫຼອດ ນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳຄອງ. ຄັນບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳຫ້ວຍ ຊິກິນນ້ຳຫຍັງ? ເງິນກໍບໍ່ມີ. ແຕ່ລຸງຊັ້ນໄດ້ເອົານ້ຳປະປາເຂົ້າມາ ແຕ່ກີ້ກໍກິນນ້ຳຫ້ວຍເນາະ. ໂດຍ. ຍາມຝົນນີ້ກໍໄຄແນ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກນ້ຳຝົນກິນ. ມີເງິນເກັບເງິນກໍຊື້ໂອ່ງຕິໄວ້ ເວລາຝົນຕົກມາ ເຮົາກໍເອົານ້ຳເກັບໃສ່ໂອ່ງໄວ້ກິນ. ນ້ຳຝົນມັນຊິດີກວ່ານ້ຳອື່ນ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າຝົນຕ້ອງຕົກປະມານສອງຫຼືສາມເທື່ອ ເຮົາຈັ່ງເອົາໄວ້. ແຕ່ຝົນຕົກລອບແລກນີ້ກໍບໍ່ເອົາແລ້ວ ໃຫ້ເວົ້າເນາະ ມັນສົກກະປົກ ມັນສົກກະປົກ. ອັນນີ້ນີ້ຊິປົກຊີ້ຕະຫຼອດຊະເບາະ? ຄັນຝົນຕົກຊິປົກແບບນີ້. ໂອ້ຍ ມາ ລົງມາ ລົງມາ ລົງມາ. ຂຶ້ນມາເຫັນເຮືອນງາມແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນເບິ່ງຫ້ອງເຈົ້າສາວແລ້ວ ຂາດແຕ່ເຈົ້າບ່າວບາດທີນີ້. ເອີ ຈັກວ່າບໍ່ມຸ້ມຫຼັງປີໃໝ່ນີ້ ຊິບໍ່ຈັກ ລຸງວ່ານີ້ໄດ໋ ຄືມັນງາມຂຶ້ນແທ້. ຈັກວ່າມັນມັກບ່າວເປັນແນວບໍ່ຈັກ. ບໍ່ມີ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ບໍ່ເອື້ອຍ ເອື້ອຍ ຄືເອື້ອຍບອກ ບໍ່ຢາກໄດ້ລູກເຂີຍບໍ່? ຄືເອື້ອຍບອກ ເວົ້າກັນ ຢາກໄດ້ບໍ່ລູກເຂີຍນັ້ນ? ມັນຕາຍ ເຂົາບໍ່ມັກ ຫາ? ຜູ້ບ່າວບໍ່ມັກ ເຈົ້າຢ່າວ່າຊັ້ນນາ ວ່າຄົນບໍ່ມັກ ບໍ່ມີຄົນມັກຫັ້ນນະ. ມີຄົນມັກ ມີຫຼາຍ ມາໂຕ ຊ່ຳນີ້ຍັງວ່າຂີ້ລ້າຍຢູ່. ອໍ ປານນີ້ແລ້ວ ມັນບໍ່ງາມ ເຊົາໄປໂອ້. ອໍ ບໍ່ ອໍ ຈັ່ງໃດກໍ ອໍ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະຫຼ້າເອີຍ. ຄັນອອກ ເບິ່ງຢາກວ່າເຊົາເດ້. ຫາ? ຕະລັກເດ້ ຕະລັກເດ້. ຕະລັງນະຄືຫຍັງ? ຕະລັງນະ ບໍ່ຮູ້. ບໍ່ເພັນ ຕະລັງຄືຫຍັງລະ? ຄືວ່າບໍ່ຮູ້. ຕະລັງນະບໍ່ຮູ້. ອໍ ໃສ່ໄຮ່ໂຕຢູ່ໃສສະລະ? ບໍ່ເພັນ ໄຮ່ໂຕຢູ່ໃສ? ໃຜ? ໄຮ່ເຈົ້າຢູ່ໃສ? ໄຮ່ເຈົ້ານະ? ຢູ່ພາກພຸ້ນ. ອໍ ໄຮ່ເພັນຢູ່ພາກພຸ້ນ. ແມ່ນ. ມາແຕ່ພຸ້ນບໍ່ ດຽວນີ້ນະ? ມາແຕ່ພຸ້ນ ມາຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ ມາ ຫຼິ້ນນຳນ້ອງນ້ຳ ມາກິນໝ້ຽງ. ມາກິນ ໂອ້ ສົ້ມ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນໝ້ຽງ. ສົ້ມ ກິນສົ້ມໝາກມ່ວງ. ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຈູດແຕ່ດົນປານໃດສະລະນີ້? ມື້ວານນີ້ ຈູດມື້ວານນີ້. ໂດຍ. ຈູດມື້ວານນີ້ກໍຝົນເທລົງມາເລີຍເນາະ. ໂດຍ. ມັນກໍໄໝ້ຄັກຢູ່ເດ້ລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຊິປູກມັນ ຫຼື ເພິ່ນຊິປູກເຂົ້າ? ຍັງບໍ່ຮູ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼານນ້ອຍຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່? ຫຼານນ້ອຍບໍ່? ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນ. ນຶກວ່າຊິໄປກົ້ນມັນອີກນະ. ໂດຍ. ຍາມນີ້ນີ້ ສ່ວນຫຼາຍໄປກົ້ນມັນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຜູ້ບ່າວຊິໄປຄ້ອງກະປອມບໍ່ນັ້ນນະ? ພາຍກະເປົານ້ອຍໄປແລ້ວ. ອາດຳບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ນະ? ບໍ່ເຫັນ. ມາແຕ່ມື້ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ມື້ນັ້ນພຸ້ນ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ. ໂດຍ. ເອົາງ່າຍໆກໍຄື ລົງໄປບໍ່ມື້ນັ້ນ ບ້ານວັງເອີຍບໍ່? ບ້ານວັງເອີຍ. ແມ່ນ. ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍລະ. ບໍ່ໄປ. ມີໃຜພາໄປຢູ່ບໍ່? ບໍ່ເຫັນ. ວັງເອີຍເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນບໍ? ໂດຍ. ມື້ໃດວ່າງພາລຸງໄປແດ່ນາ. ໂດຍ ໂດຍ. ໄປ ເນາະ. ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ເຮີຍ ເພື່ອໄປພໍ້ຄົນ ເພິ່ນກຳລັງລຳບາກເຮືອນ ເພິ່ນເຊໆເຮືອນ ໂຕຕອນກີ້ເພິ່ນກໍພໍແຮງອີກແຫຼະເນາະ. ນ້ຳ ລຸງຖາມຈາກໃຈເລີຍ ແບບວ່າ ອີ່ຫຼ້າເຄີຍຄິດວ່າຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ແຕ່ກີ້ນະ? ບໍ່ຄິດ ບໍ່ຄິດເລີຍວ່າຊິໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ບໍ່ຄິດວ່າຝັນຊິເປັນຈິງເລີຍ. ລະຫວ່າງ ດຽວ ລຸງຂໍອະນຸຍາດຖາມ ລະຫວ່າງນອນເຮືອນປ້າກັບນອນເຮືອນຕົວເອງ ໂຕໃດສະບາຍໃຈກວ່າກັນ? ສະບາຍໃຈເຮືອນຕົວເອງເນາະ. ເຮືອນຕົວເອງສະບາຍໃຈກວ່າ. ໂດຍ. ກະໂດດໂລດເຕັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຢ້ານໃຜ. ໂດຍ. ກະນອນເຮືອນປ້າ ໄປນອນນຳເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ. ແລ້ວ ອັນລູກປ້າໂຕໄດ້ມານອນນຳໂຕຢູ່ບໍ່? ນອນນຳກັນ. ຕອນນີ້ບໍ່? ເພິ່ນມານອນຢູ່ພີ້ດຽວນີ້. ບໍ່. ເອົາ ຄືບໍ່ຊວນເພິ່ນມານອນຢູ່ພີ້ນີ້? ເຂົາ ເອົ້າ ນອນໄດ້ ເຂົາກໍ ເອົາ ລອງເບິ່ງເຮືອນໃໝ່ເນາະ. ປ່ຽນກັນ ກໍບອກເພິ່ນວ່າປ່ຽນກັນມານອນ ມານອນເປັນໝູ່ແດ່ ວ່າຈັ່ງຊີ້. ເອົາເນາະ ປ່ຽນນອນ ເຮືອນເຈົ້າທິດໜຶ່ງ ເຮືອນຂ້ອຍທິດໜຶ່ງ. ມານອນພີ້ກໍຊິຕິດໃຈຢູ່ພີ້ແຫຼະ. ຍາມມື້ຄືນເດັກນ້ອຍຫຼາຍບໍ່ນາງຢູ່ນີ້? ໄດ້ຢູ່. ແຊວໆເລີຍເນາະ. ໂດຍ. ເຮືອນອີ່ນ້ຳນີ້ແກ່ນຄົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເຮືອນໃໝ່ແລ້ວບໍ່ແກ່ນຄົນ. ແຕ່ກີ້ນະມັນນູນເດ້ ເວລາຝົນຕົກມາກະເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າກໍມາຫຼິ້ນສະໄລເດີຢູ່ນີ້ ຫຼິ້ນຂີ້ຕົມຢູ່ນີ້. ຕອນນີ້ມັນພຽງແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຄ່ອຍມາບໍ່? ທາງອ້າຍໄປໃສຊະ ອ້າຍນະ ພໍ່ໂຕນະ? ຢູ່ເຮືອນເຈັບແຂ້ວ. ປວດແຂ້ວ ໂດຍ ປວດຟັນ. ລະເປັນຫຍັງ ຟັນແມງ ແຂ້ວແມງນີ້ບໍ່? ແມ່ນລະ. ແຕ່ວ່າເອື້ອຍນະເລີ່ມດີຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ອາການເລີ່ມດີຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ ເຈົ້າຫັ້ນນະ? ດີຄືອັນນັ້ນແຫຼະ. ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າແບບວ່າອາການທີ່ມັນເຈັບມັນຫຍັງຫັ້ນນະ ມັນດີຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວບໍ່? ມື້ ອັນມື້ຈະມື້ ໄປເຈາະມື້ ມື້ໄອນະ. ມື້ໃດມັນມື້ ມັນມື້ ມື້ໃດມື້ກໍມື້ ມື້ໃດບໍ່ມື້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໄອນິກ ໄອນິກ ມັນກໍຄືຊິເງິນ ເພິ່ນຈູດໄຮ່ມື້ວານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຟລວກຕົ້ນໝາກມ່ວງເບິດເລີຍພຸ້ນນະ. ໝາກມ່ວງກຳລັງງາມໆເລີຍ ໄຟໄໝ້ມື້ວານນີ້. ມື້ໃດສະຫຼາເພິ່ນຊິມາດຳເນີນການເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ? ຍັງບໍ່ມີງົບຊ້ຳ ໝົດແລ້ວ. ງົບເບິດແລ້ວ ໄລ່ແຕ່ບລັອກກັບອັນທໍ່ນ້ຳ. ໂດຍ. ກັບອັນນີ້ເດເນາະ. ໂດຍ ຍັງ ຍັງຄ່າສ້າງນະຍັງບໍ່ມີ. ໂດຍ. ໄຟນະໄດ້ແລ້ວເນາະ. ໄດ້ແລ້ວ. ຄ່າຫ້ອງນ້ຳນະບໍ່ຍາກດອກຫຼ້າເອີຍ ອີຫຼ້າກໍເອົາຜົວ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າແຕ່ງແລ້ວກໍມາເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເກີດເລີຍ ຕາຍເກີດ. ອີຫຍັງ? ເອົາອີ່ຫຼີໄດ໋ນີ້ນະ ຢາກໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ນຸ່ງມີຜົວເດີເຮີ້ຍ. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຢ້ານເຮົາເຖົ້າແລ້ວເຮົາມາບໍ່ໄດ້ ຢ້ານໂຕໂທຫາລຸງເຮີມມາງານແຕ່ງເຮົາແດ່ ບັດເຖົ້າແລ້ວເນາະເອື້ອຍເນາະ ເຖົ້າກໍມາບໍ່ໄດ້ແດ່ເນາະ. ເຖົ້າກໍໄປ. ໂອ້ ຢ້ານໄປບໍ່ໄດ້ນີ້ແຫຼະຫຼ້າເອີຍ. ເຖົ້າກໍໄປ. ອັນນີ້ໃຄແດ່ ຕອນຍັງໜຸ່ມຍັງນ້ອຍ ນ້ອງນຸ່ງໂທໄປຫາ ກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນມາຜູກຄໍຕໍ່ແຂນໃຫ້. ຈັດການ. ຢ່າບອກເດ້ເຮີ້ຍວ່າເຮົາ 50 ແລ້ວ ໂຕຈັ່ງຊິມີຜົວ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຂີ້ຄ້ານຂັບລົດມາເດ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເອົາຕອນຍັງນ້ອຍຍັງໜຸ່ມນີ້ນະເຮີ້ຍ 20 ປາຍປີນີ້ກໍພໍດີແລ້ວ. ໃຜຊິແບກ. ບໍ່ວ່ານະ ວ່າຊິບໍ່ມີຄົນມັກໂຕ. ເວົ້າແທ້. ຮະ ບໍ່ມີ ເວົ້າອີ່ຫຼີ. ເວົ້າອີ່ຫຼີ ບໍ່ໄດ້ຕົວະ. ບໍ່ເອື້ອຍ ເຮົາຂໍອະນຸຍາດຖາມແບບເປັນທາງການແດ່ເດີ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອງເພິ່ນໃຫຍ່ມານີ້ ເພິ່ນມີຜູ້ບ່າວຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີຈັກເທື່ອເລີຍ. ອ້າວ ຄົນຂີ້ລ້າຍໃຜຊິມັກ. ບໍ່ແມ່ນດອກນ້ຳເອີຍ ໂຕນະ ບາງເທື່ອພໍ້ຜູ້ບ່າວ ໂຕຢາກອາຍເດ້ ໂຕກໍບໍ່ໃຫ້ເຂົາລົມ. ເຂົາມາເອີ້ນນ້ຳ ນ້ຳກໍບໍ່ຕີງ ມັນກໍໃຜຊິຢາກລົມນຳ ລົມນຳໃຜ ຊິລົມນຳໃຜໄດ້. ບໍ່ເຮັດ ແກໄປເຮັດ ໃຜຊິ ອີ່ຫຍັງກໍ ເພິ່ນເວົ້າຫຍັງກໍເອື້ອຍ ຮະ? ຖາມແຜ່ນນີ້. ບໍ່ແຜ່ນ ໄອ້ນ້ຳເວົ້າຫຍັງກໍລະ? ເຂົາບອກບໍ່ມີ. ເອົາ ບໍ່ມີກໍບໍ່ມີ ຫວັງວ່າຊິພໍ້ໄວໆເລີຍນາງເດີ. ໄປຫຼິ້ນນ້ຳສົງການປີໃໝ່ນີ້ ຂໍໃຫ້ພໍ້ເນື້ອຄູ່ເລີຍຫຼະເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເດີນາງເອີຍ. ໃຜຊິມັກ ເຫັນເຂົາມັກໃຜນີ້. ອ້າວ ຄົນເຮົາເຮີ້ຍ. ໂອ້ ເຫັນເຂົາມັກ ດີໃຈແລ້ວ. ດີໃຈເນາະ ເອົາ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືແບບວ່າ ຄືຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຄືນ້ອງນ້ຳນີ້ ຫຼັກໆລາວກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສື ສອງມາ ຄືວຸດທິພາວະຂອງລາວນີ້ມັນເລີຍແລ້ວ ນ້ອງຊິເຂົ້າ 23 24 ແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍເປັນ 25 26 30 ນີ້. ໃຜຊິມັກເຖົ້າລະ. ມັນຜູ້ສາວເຖົ້າກັບຜູ້ບ່າວໄວທີນແດ່ເລີຍເຮີ້ຍ ເຮົາຊິບອກໂຕໃດ. ໃຜຊິມັກເຖົ້າລະ. ເອົາ ເນື້ອຄູ່ບໍ່ທັນໄດ້ມາ ສາຍແນນບໍ່ທັນໄດ້ຮອດ ມັນກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ຮອດສາຍແນນໃຫ້ຕາຍກ່ອນຈັ່ງຮອດ. ບໍ່ ຍັງ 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 ສົງການປີນີ້ແຫຼະຊິພໍ້ແລ້ວ. ພໍ້ແນ່ນອນ ເດືອນສົງການ. ເດືອນ 6 ນີ້ກໍໂທໄປຫາລຸງແລ້ວ ເດືອນ 6 ນີ້ກໍໄດ້ ລຸງເອີມ ມາງານແຕ່ງນ້ອງແດ່ເດີ. ເຂົາຂໍເມືອເຮືອນອ້າຍ ເມືອເຮືອນຍ່າ ໂອ້ ຄັນເມືອເຮືອນຍ່າ ຂໍເຂົາເຈົ້າຈັກ 50 ລ້ານເດີຫຼະເດີ ຢ່າເອົາໜ້ອຍໄດ໋ຫຼອຍ. ພໍ່ແມ່ເຮົາລ້ຽງມານີ້ 25 24 25 ປີ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍໃດ໋ ເອົາຈັກ 20 ເອົາຈັກ 50 ລ້ານ. ເອົາ ຄັນ 20 ລ້ານນີ້ ຄ່າເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ຊາວບ້ານກິນບໍ່ໄດ້ພໍເດ້ເຮີ້ຍ ຄັນຊິບອກຫັ້ນ. ເງິນ 20 ລ້ານຊຸມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ພໍເດ້ ຄ່າເຂົ້າປຸ້ນນະ. ຈ້ຳແຈ່ວຊື່. ຈ້ຳແຈ່ວຈັ່ງໃດ ມື້ນັ້ນວ່າຍັງເສຍດາຍ ຍັງຜິດຫວັງຢູ່ໃດ໋ ມື້ນັ້ນໃດ໋ ມາຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ ອຸດສ່າວ່າຊິມາກິນປົ່ນກະປອມ ມາແລ້ວພໍ້ໄກ່ຜູ້ໂອກໂຕບັກໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນັ້ນ ງາມ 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 ເວົ້າຈາກໃຈເລີຍໄດ໋ນີ້ ເວົ້າຈາກໃຈເລີຍ ງາມ ໜ້າຮັກຂຶ້ນຫຼາຍແທ້. ເອົາ ກໍງາມກໍວ່າງາມເຮີ້ຍ ໜ້າຮັກກໍວ່າໜ້າຮັກເນາະ ຄົນເຮົາ ອາດຊິເປັນຫຍັງກໍຍັງວ່າຢູ່. ພາວະນາໃຫ້ໂຕພໍ້ເນື້ອຄູ່ໄວໆຢູ່ນີ້ ພໍ້ຄົນທີ່ເຈົ້າຂອງຮັກ ເຈົ້າຂອງແພງຊະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຮັກເຂົາຝ່າຍດຽວແລ້ວ ເຂົາບໍ່ຮັກເຮົາກໍບໍ່ເອົາໄດ໋ເຮີ້ຍ ໄປແລ້ວເຂົາຕົບເຂົາຕີກໍບໍ່ຄັກໄດ໋ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເຂົາຕ້ອງຮັກເຮົານຳໄດ໋ເຮີ້ຍ ເອົາຈາກພໍ່ຈາກແມ່ໄປແລ້ວກໍເບິ່ງແຍງກັນໄດ໋ ມີຫຍັງ ໜັກເບົາເອົາສູ້ຄືກັນເດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ມັກແຕ່ຕອນເອົາກັນກໍບໍ່ແມ່ນແຫຼະເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເອົາ ໂອເຄເດີເອື້ອຍເດີ ຫາຍໄວໆເດີຊັ້ນເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບດີຂຶ້ນ. ຂອບໃຈ. ໂດຍ ເອົາມາ ໄມມາ ລຸງມາບາດທີນີ້ ໂອ້ ເວົ້າວ່າງາມ ຍິ້ມຢູ່ເປີຍໆ. ເອົາ ໂອເຄ ສະບາຍດີເດີຊັ້ນເດີ. ສະບາຍດີ ປານກັນນຳເມຍ ປະກັນແລ້ວ. ຮະ? ປະກັນ ປະກັນ ຜິດກັນ. ຜິດກັນແລ້ວເມຍບານ. ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນ ດຽວເພິ່ນກໍດີນຳກັນເອງແຫຼະເອື້ອຍເອີຍ. ອະ ໄປເດີ ເດີ ເມືອເດີ ເດີ ດູແລຕົວເອງດີໆແດ່ ພັກຜ່ອນຫຼາຍໆ. ແຕ່ໄອ້ນ້ຳມັນບໍ່ບອກກໍໄດ້ ຊຸມື້ນີ້ມັນງາມຂຶ້ນຫຼາຍ ໄອ້ນ້ຳຊຸມື້ນີ້ນະ. ຄັນລຸງເວົ້າວ່າງາມກໍງາມຫຼາຍໆ ບໍ່ແມ່ນວ່ານີ້ເດ້ ລຸງຄົນບໍ່ໄດ້ຕົວະໃຜເປັນເດ້ເຮີ້ຍ. ຄັນວ່າຂີ້ລ້າຍກໍວ່າຂີ້ລ້າຍແຫຼະເນາະ. ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍດີມື້ນີ້ກໍແວະວຽນມາຢ້ຽມນ້ອງຢ້ຽມນຸ່ງຢ້ຽມເອື້ອຍລາວ ລາວບໍ່ສະບາຍວ່າຊັ້ນວ່າ ໂລກໄມຄະລັງກຳເລີບ ຫຼືວ່າສິ່ງທີ່ເອື້ອຍລາວເປັນ ໂລກປະຈຳໂຕລາວແຕ່ກີ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍ ລຸງກໍກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈທາງພີ່ນ້ອງ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດ ສູ່ທ່ານເນາະ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ລ່ຳໆລວຍໆ ສຸຂະພາບພະລານາໄມແຂງແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີເດີ.